So we're at Heartlands and we're getting people a chance to speak their geek. And we've got film quotes from Star Wars. Oh, and we've got film quotes from Doctor Who, all sorts of things, but in Cornish. Re bo an fors genes. Dar an velorian bejeth. Re bo an fors genes. Re bo an fors genes. Unn bysow dhe wul maystri warnedha oll. Re bo an fors genes. Gwav a dheu. Gwav a dheu. Re bo an fors genes. Fordhow? An le mayth en, na vydh res dhyn a fordhow. Re bo an fors genes. Re bo an fors genes. Gwav a dheu. Re bo an fors genes. Gwav a dheu. Termyn ha myns perthynek yn efanvos. Gwav a dheu. Re bo an fors genes. Re bo an fors genes. Unn bysow dhe wul maystri warnedha oll. Gwav a dheu. Termyn ha myns perthynek yn efanvos. Gwav a dheu. Unn bysow dhe wul maystri warnedha oll. Re bo an fors genes. Dha das ov.